Khambik memu akhen yapmi hare hingmanin shekha i chokiya bapung. Khuni hingmanin tukhi i tukhi re thondu bapung. Heki sang khuni cheyambu i cheyambu sigang ba hingmanin ningsang menset ti chokiya mezuk lo toki mephu sura mebik kang sanglo re chut lungha mero sura mebik. Khuni hingman kheda ha wi re lagi ak nu yangsamlen kubun mebung. Okirik namtha sukhim tikchikpa Sanjitra Tamning re kuhingman kheda innang thik porik le akhen wenchua re lagi yangsam mipa wa bani det. Khune chuktero paye chama pokhe. Khembharok menang himsoyong wi cheyambu sitang tumu. Patum chuktero i tukma mensuk mana tukhi re kokha kuma kebongba pokhe angwe. Heki sang chokiya ba hingmanin toki phosuro ake ake metturo niruro peang hanglung le chutlung lasu. Hekiro tokya re tok metturo tirui le hangyam jom angpung masukte. Khune abangi kuhingman lambi in toki phosuro pi ile abangi sapan sapsokinang heptu ang toki pure. Khune najiri tongbi hensing netsi nibung sumsila i hukpanggi mingba yakthung sami lasung saponsit saptu lotu angwe. Kombharok men khune yakthung samik kinang khemba i mim mettu ang samik lamdi kuba yorik kok maphang jongha kak tusur si angwa. Khune kuikla u yorik yakthung samlu ha tok ip mebokhe mezure ang mewa. Okiriki samik lamdi ku toki pure ra pi ile sipa khune yakthung samik len phoktang lung me lingse pi angwe. Phoktang lung mele kujong kharak ko kepma mesukten sang yorik loklap ha lamphak tusira toki pi ang kutha sumsi kuho sang kharak kep masuk te angwa. Khune kebek pa ngasi April le yamma tomok Nepal u yakthung phoktang lung idol wa ma sumsiren sumsigik pa nancha mare thumkhu taktu. Thumkhu re mingu Nepal ba yang langen thikang hensing nibung ngasi nu miktuk taktu. Khune kilang samlo nu abu samlo u sanglo suang we.